Nawr noeq nae aqduimaf pu-aer โครงการ peular le heu, aqduimaf pu zaq le dawq ghae heu, สำคัญ gaq mir nya laf? สำคัญ nawq, heu-aq maq สำคัญ-a jeq par jav-eu. Iqshar jircof ghae nae tiqghaq dur-ir janr laf. Aqduimaf jatsaq taq-ar nae javle teu, nawr tiqlaf jar nae parbi narkhaq lafsheq, aqgeu khanq-anr yawmuiq, aqgeu khanq-anr maqmuiq le laer, aqduimaf javle teu ghae teu. Tiqghaq durni noeqtsaev taq-ar nae, aryamq aertsaev taq-ar nae, aqcawq le แถลงการณ์สหประชาชาติ heu, aqduimaf pu tiqghaq dur janr ma laer jatsaev taq le, aqduimaf pu jawr le, iqshar jircof tiqkawv lof-aer ghae-aer nae, mirtsaq le sawqghaq heugar heu janr le, iqshar jircof tiqghaq dur-ir janr nar muiq taef nga. องค์การสหประชาชาติ nae aqcawq nae aertaq-ar nae javle teu, mirtsaq bimuiq lar-eu laf, maqbi muiq-ar laf laer aer le. Ngeur-awr nawq, teu aqmir aqcawq โครงการ nae le ลงทุน gha le teu, puzaq iqshar jircof ghae nae le, aqmir teu mir, mirtsaq paertsanr teu ghae teu aqmir janr le, tsaq ngar maqtsaq ngar laer ลงทุน gha le teu. Aqmir heugar nae ngeur nar, aqcawq teu ลงทุน gha jawq aqmir โครงการ nae ลงทุน gha teu aqmir iqshar jircof ghae mir lof-anr muiqle maqaer, maqmuiqle maqaer, aqmir aqduimaf le puzaq jmq-aer aryamq bif-ir nae le aqmir ter gha mir noeqtsaev-anr lawr. Oerjaeq le heu aqmir aqyawfmaf noeqtsaev maqnoeqtsaev nya hawq ni, aqyawfmaf laer maqyaq-ir, aqyawfmaf laer cawv myawf maqmyawf-ir. Kawqmuiq nawr aer le teu-ar jir ni yawtsaq mir nya. Taerkhawf aqduimaf โครงการ mr-aq garkawv ngeur-aq ni ngar nar smr jaev garkawv-anr javle. Puzaq laer aryamq bif naeq-aer nae, kawqmuiq heu yawmuiq ngar maqmuiq ngar laer bi noeqtsaev haw le. Yawyaer yar aer nar-aq, aqduimaf puzaq heu โครงการ mir jar ma laer ngar nar-aq, โครงการ heu ngeur-a. Aqcawq โครงการ gar peuv-ar heugar jmq ha jir ni heulof garkawv heu maqsiq nya nar iqlir maqtsaev jaeq nga. Ngeur-a, aqmir โครงการ ลงทุน gha jawq shar jircof gha siqnya nymr-ar yaq-anr nar. Taer gha-aer nae le, yawmyaq องค์การ nar aqmir โครงการ laer teuq bifnaeq le, taer gha-aer nae le, par gha jatsaev-anr deq heugar nae-aq, มาตรการ องค์การระหว่างประเทศ IFC heugar heu โครงการ ลงทุน gha le haw taq le, aqmir aqduimaf puzaq shar jircof gha-aer nae le, muiq ngar muiq ngar, tsaq ngar maqtsaq ngar laer heu cawv-aer jeq jav nga laer haw taq le. Yawyaer yar aer-anr de ngar nar-aq, โครงการ jmq aqduimaf pu-aer maqbi peular aer nar-aq, โครงการ jmq ha pyur maqgha nga. Ngeur-a nawq, heugar narkhav jmq khawf jmq aqsurghaq jeq par siqnya mawfnya laer ngaq ha gar par smq-aer nae narkhav khawf ngaq mae de.